Temeim menden, temeim Ao Kaketshir Mungdang ketdangpur pioneer, rokortibuba Ao Kaketshir Mungdang dak sendakba nung committee balalatem, kü aküm tutushi asen kar Kosasanger putu menden. Aser iba kübok Nagalima nung yimsüsür Doctor Longrinüken, Honorable Advisor, pioneer, kar nünger sorkar mapa nung, aser lokti balala arogo nung, lenir tajungtem, aser nütsüng nübu tajungtem, aser Aoli sanger watsü wapong tajungtem, koika tanü yangi külem sentong nung shilem agitsü asoshi aita menalir. Nenok ajak dangi, ni aser ozü kibongi, küm tasen salem aser Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Asenok Aolima, Aor lokti tentet, Ao sobaliba, ajaki kanga dang meima temulung nung teti ayuba kin lokti tentet nütsüng nübutem lir. 1872 nung Reverend Doctor E. W. Clark, Molungkimong, Aolima nung tetsüng ajemoker, Christian yimsü tamangba asenok dangi aruba joko tanü agi, asenok yaji kodang reprangdang lir, küm noklang ka ser lir tibuba taküm pa ya jajar litsü. Tamangba nung aser arogo iba jenjang nungji tanü asenok lir. Aser asenok Nagaland statehood ngur külen taoba December ka nü to 2019 nung statehood mungugo, 57buba. Aser asenok liyonga arudang, tanü asenok Aor jenjang kechi nung noktaka lir. Asenok tangatetba, asenok discussion, asenok deliberation, aser asenok mangdang, koba tashi nung yur, jaja, jembi shina, mungdang mungji ya mungteper. Kanga dang serious. Asenoki meyipa rangdangrabang asenok tatsütiba agi ni example ka dang bener aruner. America nunger joko la British nunger monarch kübok, kingdom kübok, iba yimsüsüba kübok ni independence angubaji 1772 küm angu. Aser America civilization ji arudar. Iba nungi tenzüka. Yes, intellectuals sasep nung ancient civilization, koba historical document temer rangdangdir, mesüra modern civilization, itemji aji, ni details nung argument tema lir, item dangji mejembir saka iba nungi aruba. Asenok India nungera 1947 nung aji nüji süngur külen joko British nunger yimsüsüba kübok masü pei sasa liaruba asenok statehood anguba 57 amungba tashi aji ken kodang meyipa rangdangdir. Asenok tangar civilization denji kodang apitepdangdir asenok talangka pela lir. Saka joko alima nung revolution aika adok nungji, industrial revolutions nungi odang revolution process balala arudang, digital revolution arudang, asenoki kechi angur, kechi angashir, smartphone tashi nung joko alima asenok ket nung yura lidang, sobaliba ajakji joko asenok dangi tongji marua, tangar sobaliba global civilization ka create ser, global culture ka create ser, Western civilization jagi, Western culture jagi, asenok kanga dang amoksüba joko iba nung aji asenok thinking ja, lifestyle ja, ajakji iba influence nung lir. Saka, tanü, kodang meyipa bangdangdir ano, history, aser tang tashi nung alima tem arubaji kodang bangdangdir, tatishitsü agi Africa country ta südi. Africa nungertema parnok colonial kübok liasü, aser parnoka country, country küma wor külen, colonial structure, social structure, governmental structure. Yimsüsürtem, farm tululu yua, soldiertem yua. Item ajak to angazükba to lir. Saka imya tamajung tashidak aika Africa lima kawa lir, par sobaliba, tangar sobaliba, yimsüsüba kübok arudang, aser parnoki tangji aji adjust mesüteter. Okronger, mafia operate asüba, government a haoda mali, gangstertem adokba. Society balance mesüdi. Kasa British nung yimsüsüba kübok liasü, saka independence balala ngutepa aodang, alima nung kar tejakleni aoba, kar tashidak bener aji tanü tashi okrongtepa aliba, civil war aliba. Asenoka British nungeri bener aotsüba sobaliba aika India lima nung, Naga lima nung asenoki benshidar. Aser tanü tashi asenok Aortema asenoki Aor sobaliba ja wazüka yua asenoka liyonga arudar. Mesüra sobalia aodar. Saka asenoka koba jenjang ka nung lir? Japan nunger, Korea nunger sür bang, sobaliba shitak wazüka yur, saka modernity ba tua shitak sa alima tejakleni bener aor. Japan, Korea tejakleni aoba, mesüra sobaliba junga wazüka yutetba. Asenok iba tension ka nungji tanü asen society ji lidar. Ano külen asenokbo Naga nationalism, Naga nunger nüchiso bushiba, iba inanga jagi asenok kangshia küm aika arur. Iba tendak ka nung Aortem mangdang koma yangludar? Challenge asenoki koda agir? Tamangba, arogo yimsü asenok mezüng, iba denji külemi education aru nungji pioneer district ta shingwa. Asenok toklak sür Naga society, Nagaland State nung asenoki anir aodar. Iba mapang arogo jenjanga koba ta shi lir. Asenoki asen society koda angatet, aser arogo tangatetba ja kechi? We are constantly under the influence of Western culture, ta sür asenok ano white theology jagi influence süa lir. Sentepki ya tang süa libatem ama ya, mesüra bang sentepki ya mai mebilemer asenoki. Kechiba ta süra bang, temesüng nunger lima nung sentepki ya mai süa lir. Laishiba tutuyuba bo mali. Sa sentepki tajung tululu asüker. Parnokbo parnok economy, parnok rongsen agi kechi melar, iba indang jenjang nungji iba sentepkiji asür. Aser iba yari department balala lapok yonga aoba, activities balala aoba, arogo activities, arogo department balala aoba ji aji par rongsen agi support sütetba programming yang aor. Asenok aji tarik dang ajizüker. Asen rongsen tua study mesür, economy study mesür. Anungji sentepki ka asütsü atema, senbo kecha maka sür, deacon ishikari senteper, kor 8, kor 10, kor 20 ta yanglur. Realistic masü aji. Iba jagi alimaji tepseter aji. Iba jagi ajak nung effect südaktsür. Aser asenoki aji inyakerji, tangari aji ajizüker. Aser joko arogo baja alima structure ka nungdang aoba mapang ka. Tanü asen arogo tia yangji asenok ajak sendaka lir. Aser itemji mebar brangshia, ano changes bener arutsü lir bang. Aser koba agi arogoji Laishiba tutuyuba nungi piladaktsür, koba right direction nung maoi tangari nung ajizüka aobatem lira bang, itemji yanglushitsübaja asenok lanur khuret lir. Tang asenok lanurtem ano asenoki process of human civilization ka ken study südi. 1800 tashi nung America nung aluyimer, farmer yimtsüng nung alir. Kodang percentage reprangdang dir, you have to Google it. Ken Google ser reprangdanga. Because I'm not, ni yaji repranga mali, saka 18th century tashi nung, koba percentage, rural sector nung farmer tem liasü. Industrial revolution aruba, joko tzü muluba nung tzü inang tashi adokba nungi joko item ajak to theory nung to formula to bener arua ki joko railway line aruba, industrial sector balala nung amshi tenzükba item revolution arur külen. Tanem tanemi revolution arudang, yimtsüng nungi urbanization, industry balala nung, unskilled labour tem adok tenzük. Saka nütsüng nüburtem to joko aika dang yangto paoker. Tanem tanemi aodangbo, ano skilled labour tem aru adoker. Aser timtibang yimtsüngtem nungi sendener. Ta, tangar civilization ni kodang ram dir. Asenok yimtsüng nung alirtem, town chila balala nung migrate asübaji. Statehood ngur külen, government itasen achizü atema, department balala nung appointment ngua, district balala nung litepa yimtsüng toktsür wagi, Kohima, Mokokchung, Dimapur balala nung litepa aoba. Yes, asenoka statehood ngur külen, Tuli lenden nung, NPPCL, Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited, joint venture between the Hindustan Paper Corporation aser Nagaland government na Tuli paper mill a tenzük. Yangja, nisung aika migrate sa employees sa adok. Sugar mill a tenzük. Yangja, yimtsüng shia nungi nisung aika dang senden. Saka tiyama katsü, statehood ngur külen, koba heavy industries tem asenok tenzük, item ajak to joko shibanga wa adoker. It is just alive in paper. Paper nung dang taküm lir dang ashi. Joko adangji bala nungbo item ajak sa adoker. Saka item population nem to. Tsütikong nunga nisung to liter. Dimapur nunga nisung to liter. Ano yimtsüng ni arua agi paoka litepter. Industry mali, micro, small, medium enterprises tem kecha mali. Asenok sobaliba nung, alu yimtsüba inang dang, asen sobaliba jagi dang ashir, yangji dang asenok aru, anungji trade and business ya asenok dak ya mali. Anungji asenoki business ja inyaktsüba ja, tangar kolok menepa inyaktsüba ja mashi. Tanü kar inyaka aliba ja, first generation entrepreneurs dang. Iba success level ja koba ta shilir. Tasünung item ajak arua nungdenbaji, Kohima, Dimapur, district headquarter balala nung nungdenbaji, joko liability ji state government dang arur. Excess appointment ata meteter. Highest salaried state aya. Government ita senachirtem. State ajak nunga. Saka ano sama pai ani yokjang ta sendener. Yimtsüng shia nungi, MLA menden nung menalirtem, ajak iba kuri chibener kazür. Iba kuri chibener government rana sür. Aor MLA terji iba kuri bener, Aor MLA ter ka Dimapur nungi Aor ka lir asünungji. Mokokchung district nung ter. Ajakji iba kuri chibener kazüba mapang ka. Asen Ao Kaketshir Mungdangi iba session ka ayongzükba ya. Tanü putu tensa nung kanga dang tapet issue koda, kanga relevant ta bilema program committee board dang kanga pelar. Asenok entrepreneurship ta sübaji oda nüngja kojaji adokba jagi dang tenshir dang ashi, iba ya tetezü ya asenoki chunga angateta mali, mesüra item ya ano asenok atema oshi tasen ka ama dodang lir. Saka kechi asütsüla, onok lanua school azüngbaji tsüraburi advice ya, mapa minyak nera meranga züngang, parnok amai mekümra meranga züngang ta. Taji zünger aruba to, süshi tajung dang semer kazüner südi mawa nung. Manual mapa nung tangshitsüba jaji, tazünger mapa masü. Mazüngertem mapa. Anungji iba tesayuba nungji intet. Aser kasa tanü tashi iba tajung shiba ja alitsü. Anungji white collar job dang asenoki yimlar. Saka joko asenok tokong tashi ado adoker. Joko mangutsü. Employment ji joko unemployed. 2019 ni aji tanep kinang additional director ba, Chetan ba den kenjibidang, status koba tashi nung lir, unemployment ta sünung, 80 to 83,000 unemployed youth register sa lir dang ya. Directorate of Employment nung. Ta zünger külen zünger arua agi nungdener. Ma zünger dropout aser kasa nungdener. Ta aika nungdenteper. Aser asenok ya kanga emotionally highly charged sa aliba society ka. Anungji tsüraburtem ya, joko züngtemtsü lia, kümka liabo Delhi, Kolkata nung azüngertem a, tebu na kodang kidang yarutsü, tenü na kodang kidang yarutsü ta, tangalen chaka balala nung explore sa ta süta, sen a, ano rongsen a, Nagalimi bener arutsübaji, ajungshitsü melena, kidang idang yaktami parnok süner. Tsürabur ya, ibaji dang injection agütsür asünungji, tanur ya, menungra dang, züngzükli dang kidang yaruner. Saka asenok infrastructure kecha mali. Asenoki bilemtsü government-i infrastructure create asütsü mali. Government-i inyaka mali. Industrial sector, micro, small, medium business balala tejakleni aotsübabaji, lenmang shitak alitsüla. Power shitak alitsüla. Marketing linkages tem shitak toktsü alitsüla. Item ajak aika dang sendak alir. Saka nütsüng nüburi government dang nungi ibaji takangba mali. Kechiba ta sürabang government ita sen tila ka achirtem jangjangratema alia. Kibong küma lia oa angurji. Asenok tenük agi angubaji dang, koba junger ta angur ibaji dang asenoki yangji ajungshiteperji. Yangji dang ajungshir ibaji dang demand naji government-i. Corporate, Naga nationalism, underground tax collection, onsür aliba agi investor maruteter, business tejakleni muteter. Iba yongji, asenok corporate culture, company balala arua agi, shishilembar balala business indang kecha mali. Anungji yangji model figure nisung jangratema liaoba do aika mangur. Anungji yangji parnok amai hang yamai sang ta ajungshiteptsüba do matoker. Saka tanü joko asenok iba situation ka nung arua toker külen, Government of India aser Naga nüchiso atema negotiating parties balala joko practical approach aika aji tajungtiba nung sensaksem ka decision tajung aika agia aruangudang, putu tajungba tenzüktsü Naga nunger atema ana nung lir ta bilemer. Saka iba mapang Africa lima nung society handle mesütetba ama, mafia telok adokba ama, gangster adokba ama, asenok society ji mekümdaktsüla. Item asoshi asenok collective effort nüngdaker. Aji asenok külem arok khuret lir. Tanü resolution balala renemtsüogo. Aküm nung teti resolution renemer. Suggestion ka dang lir. Asenok Aor lenisüba mapang tamalen asen jakdang lir lenir tajungtemi. Tuli paper mill nung ali tululu ali adoktsür. Aji saka joko kodang HPC nung issue adok, now liquidation indang declare sa adoker. Item indang jang ateter kena asen ingi advocate, senior lawyer nung lirji asen danga. Anungji National Company Law Tribunal ajanga joko liquidation to declare sütsür, Government of India liquidator appoint sa adoker. Tasür joko item asset ji tanglanga sütepa, government na joko aliba do nübur meyong, asenok meyong. Company nangba ja, par shilemja balaka ta asü mapang. Yamala atalokdang, mangdang shitak meyurbang, tarutsü nang lama raksatsü. Kodang sugar mill do, bo nadok, aser joko ado, temangtsü kati arur ta asü. Paper nungbo ano masüsür nung. Kari suggest asü, Dimapur headquarter, Dimapur office yangji asüla ta kari suggestion agütsü. Saka iba mapang government-i decision shitak magitepa agi, yangto Dimapur headquarter to decision agi nungbo tanü Dimapur office, DC office asütsüba, iba nungi kecha problem tuluka malila. Opportunity ka miss asüba. Land encroachment tem adok. Government ali to tashi aiter. Government nung menalirtemi ali to agia tok. Government nung menalir tashi juda nüburi tashi jo olta bolta nung amshitsüba ajungshir ta juda ali agiteprang government lia aika dang agia lir koya. Ministry millionaire, secretary director millionaire. Workerstemi millionaire. Tuli Paper Mill, Tuli London, aser city kong nung, asenok ali tulu lir. Highway, joko Tuensang lening aoba, International Trade Center, two laning, four laning, six laning ta tenzükdang, asenok indang iji transit point. Tang, asüng, tarutsü atema, talisa, Naga nunger rangben atema ko, saka Aortem atema, future tajungba jaji lir. Paper mill to, saka iba jaka jagi wano temoatsü arutsüba ya ana nung lir. Ao Kaketshir Mungdangi resolution tajung pass süa, government den teben namteper, ali to ulura kodeji. Asüng National Highway sidang warehousetem lapoktsü. Units balala lapoktsü. Karbo industrial units tila lapokner. Saka ali, ali zümangur. Sempet bo lir, channel bo lir, saka ali, ali ta tasak tasüba putu ka arutsü. Alireptsü aliji. Tanü joko tashi taiter, taka taitertemi ali krem, krem, krem dang ali tebao takaji. Sensaker ali mali kümtsüko. Kibong ishika ketnungdang, jaka tajung nung ali alireptsü. So, itemji matalodaktsüner, encroachment ja mesüdaktsütsü. Ni iba atema noktaker ya. Mapang shi ni aji, anogo yangi maitang, anogo ishika ajak danga assettemji, alitemji aji asüngzüko. Alu achi tenzüker. Ki asü tenzüker. Anungji, Aortem, talisa asenok atema, mangdang tulu kaji, we can declare it as an, asenok ibaji industrial growth center ka declare sütsü. Future nung, Aortem yangji industrial city, city ta jembiang, asenok iba aliji kümzüka meyututerbang, mangdang tajungba meyututerbang, asenok lanurtem atema, tang taintemi jembishinzüba ajakji grounding asütsü atema. Taintemi jembibaji grounding asütsü atema, malitsü ali. Anungji, ibaji resolution nung renema yudaktsüner. Joko, asenok Ao Kaketshir Mungdanga, asenok joko koba direction nung Aortem atema, koba direction nung lanurtem atema mangdang yanglutsütsü. Yamai unemployment problem pati kati alidang, asenok mangdangji koda yanglutsütsü? Yes, department lir. Department ni DICtem. Mesüra bang tanü asüng joko Government of India, Honorable Prime Minister-i ministry tasen, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship pai ana lapoker. Unemployment problem ya solve asütsü atema, skilled sütsütsü atema unemployedtem. Aser pei sasa liaotettsü atema. Saka item training agiba ajanga, ano training agir unemployment, another round of unemployment madoktsüla. Anungji asen market, asenok market, aser tang asen society nung, koba entrepreneurship gaps koma lir. Koba nung skilling agütsütsüla, Aor lanurtem atema. Iba ajak jukurter tenzüktsüla. Ao Kaketshir Mungdang nung lenirtem, MLA ministertem den asenok amtepa litsü shitak. Saka, ni pa den close, ni Home Minister pa den close, ya tongtibang masü. What is, kechi tongtibang ta serbang, Chief Minister pa ya tsübutsüsa litsüla. AKM president and officerstemja. Joko entrepreneurs association tenzüktsü. Aser koba rongsen shitak ministry nungi, balala nungi senotsü arur, shitak tarutsü arung marur. Government-i senji chitsüang mechitsür. Shitak nisungi chitsüang mechitsür. Tangutsü manguang mangur, alu yimer dangi senji shitak arung marur. Asenok joko iba tasütait tanela. Aser lanur khuret angateta, lanur future nung challenge angateta aliba lenirtem shimtsüla. Yamai serbang politiciantem jagi, legislatortem jagi, mata respect asüdako. Pabo, tesüngmangtsü tasütait tanela nung lenir. Ao Kaketshir Mungdang yamai janir ta nung, onok yang nenok bushia aru achur zümrangtsü. Achur ner ta, nenoki onok denji close asü memerangba. Tanü joko asen limai yamala lenirji joko akanger. Aser asenok ajak lemi meyokteper, longjemer, joko lanurtem atema mangdangji yanglutsüla. Mangdang malirbang, tesamaba kin ka asütsü. WhatsApp ka tanep ni züngshi. Kübutsü dangibo, ken mena ni zülur toktsü, aji forward sür toktsübo. Taser iba WhatsAppji, ka dangi ni züngshibaji, nenoka ya züngshia litsü, nisung kati, Taküm 2020 atema mangdang kechi ta pai jembirba ya. My goal for 2020 is to achieve the goals of 2019, which I didn't achieve in 2018, as I promised in 2017 and planned in 2016. Lendong ka atongba 2016 küm. Ni 2017 küm aji inyakja ta nangzüka yu. Saka 2018 küm aji majangzüktet. Anungji nükjidong tulutiba ji 2019 küm iba ji asü. Anungji ni taküm aji ajangzüktsü merangja ta. Resolution sa resolution renemteptsü. Akim balala nung. Saka resolution ji akim mungdang ka ni mungdang ka diarudang practically junga kata implemented mesüsür. Merenemteta mang merenemteta ta sang. Kar imdak akim mungdang resolution merenemtet. Mangdang meyanglutet. Tasütait tanela maliasü. Revolution. Transformation. Nendaka rochukua asenok. Alima nung, history kodang reprangdangdir, industrial revolution asang, digital revolution asang, kingdom nung liaruba, state balala, government system balala aruba, ajakji, it's preceded by some intellectual discussions and deliberations. Iba jakdangji idea share sütepa, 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 mapa kümbai ka lir. Aori otsü kanga toner. Aori tasangmangtsü pei ashiba sayua jembiner. Saka joko mapa küma inyaktsüba yangjang mapa indoka ochi bizüla. Kanga dang realistic, practical asütsüla. Anungji tanü iba kar imdak record tibuba Ao kaketshir mungdang nung kü nem iba anogo nung asen lanur aser aoli sanger temden iba tebilemba kar lemsatemtsü asoshi mapang agütsüba asoshi kanga pelar. Aser tanangba sentongtem, mapangtem, Tsüngremi tajungtiba nung lenania, takok nung mungdang tembangtsü asoshi kü sarasadem. Kanga pelar. Kanga pelar menden. Ni kü mapang nungdo kechiba magida saramang details. Odang sensaksem mong yadang. Aji department activities chikar shinalisa. Panel nung ya shitaba ibo, we have the Department of Industries and Commerce, Department of Employment, Skill Development, Entrepreneurship lir nungji yang nungi ji nisung kar asenok our officer tema lirji ali nung jungla saka even though I'm not a technical person, saka odang department initiatives kar yangi lanur tajungba ya dang mena lir. Ashi ama do, odang ni okula tsüktiba shiba nungji anoka yari sema shidi. Ni apela mali asa do, ogo. Ado shidak. Kechiba sür bang. Okula tsüktiba ya kanga junga business rana sür. Ta sür, joko junga rana sür ji society ka nung VIP culture do ikong shidi ya sür. Aser kodang yamaji kongshidir yamaji imla zü. Aser donation yamaji arutsü. Magütsür tukuru ta tsü. Whispering Winds party katu lapoka yu. Printing press party katu lapoka yu. Ita house. Aji tai. Tongtibangbaji kechi? Pa successful entrepreneur ka asüba ajanga pai nisung kui ka nem employment opportunity agütsür. Society nem kui ka yarir, government koda yarir. Ta süba baji, contribution baji aji count asüla. Donation kechi ta agütsür ta süba putu do masüji koya. Government ni zünga tashi ta sür ya. Donation agütsüba tema. Yes, nendakba agi yariteper, agütsüteper, Aor sobaliba jiba ji ka lir. Saka asenok aji kanga tongtibang. Aor sobaliba asenok na. Lanua bilemteter, pati ka nung, kiyonger nem langka ka bener yok nung. Ano do shitoker, muyu shirdang, langka ka miba agütsü nerang do. Awashi ji tesashi. Anungji, an metsüba unit ka lapok nung, nisung kar arur bang, nai ninang ningi tu langka magütsür bang, na tu tukuru ama bilemtsüji, nai langka agütsü nza koya. An ka agütsü dang tu nabo joko business ita sür ko. Ta sünungji, society definition ka yangzüla our society. Entrepreneurs temji promote asü atema parnok dangji tukuru ta majatsüla. Parnokji confuse ta süba na, iba pa nungji shitak war bang aji success asü. Department initiative kari mai shidi. Yes, ni trade commerce background ni masü, saka by virtue of being the advisor to all these various departments. Kanga dang sashia serious abilemdang, yamai tashi takar puteter, initiative kar agütsüter department tema. Asenok Naga nunger tema tema. School ka adopt asütsü. Onok employment, skill development, entrepreneurship. Aser class 10-i class 12 tashi nung yangji experiment ka agitsü. Tang normal aoba core system, academic core system ya aji aotsü saka ano entrepreneurship subject ka introduce asütsü. Skill program ka introduce asütsü. Pei sasa, tang la ya shiba mado, pei talent meteta, skilling program akülemi aotsü, dual certificate agütsütsü. Anungji pa class 12 pass asüdangbo, pa academic records ya ka, saka skilling nung pai koba tashi inspiration ngua pai interest lagi. Ni Thailand nung kena liba mapang, tangarbo class 12 tashi nung, joko pei kulu ni aotsü tesi na yatoker. Yes, parnokbo infrastructure create sa lir oya. Ni ya shiba mado, nüburtemi election dang sen, appointment, contract, kechi kechi commitment agiba agi government ni yangji temulung atsütsüba do mapang matoker. Nüburtemi infrastructure shitak demand ser bang create asütsü oya. Ta asenok tangji school ka adopt ser, we will, aji experiment asütsü, ibaji success ser bang, joint venture ser, school ajak nung aji introduce dangtsü. Saka pilot project ka nang aji take up aser. District shia DIC office lir. District Industry Center. Yangji jokola Entrepreneurship Development Cell ka lapoktsü ta aser initiative agidar. Aser aji ano pa IT service online na mela mela service ji agütsütettsü atema ease of doing business. Jokola upgradation atema department anir Delhi wa itemji jembidar. Kokarbang item ajakji tekeraba nung upgrade sadoktsü aser itemba baji Mokokchung district nung DIC's office, employment office tem denji akimi aser lanurtem tejangertemi government program ji meteta inyaktsüla. Nai jangraba ka saka ano asenok iba generation iba sobaliba nungi ni tanü pashiba mado asenok agriculture indang sobaliba nungi nangji trade business ang lama li nung koda. Ta asenok entrepreneurship indang pa nungji aji tanü putu den, tanü innovative sa aotsübaji, you need right advice. Counselor tajung nang dakar na atema. So our department can, asenok, onok department, koba district nung lir ibaji na atema guide ta asütsü akok. Ne sasa jangrabaji ka saka department program balala lir. Government of India-i Mudra loan. Nenoki angashir alitsü, you can Google it. Asenok, karibo ashir. Google nungji melir. Ano, it's what we call it, God versus Google, na? Tsüngrem dang asüngdangtsü melen na Google dang petpet ta asünga oya. G versus G, na? Tangji, you can Google it. Google süang nung yangoz. Mudra loan ji 5 lakhs nungi 1 crore ta ja agütsütsü. Entrepreneurs tem innovative ideas, penaro business tang sa tema. Ano, Stand Up. Kecha collateral free. Kecha langa mali, collateral mali, security deposit kecha mali, aji yaritsüba. Government of India policy ajung lir. Government of Nagaland ji, department ji, facilitator ya. Nungi ta yaritsüba lir. Anungji, itemji avail sa inyaktsübaji, department. Asenok atema department employees tem jiterji. Aser office yaodang, district office yaodang, nenoki bilemba ama temulung agütsür rasa meshirabang. Officer tem insufficient serbang. Report süang kü dang. You can WhatsApp me. Kü dang ya WhatsApp sa report süang. Nenok district office nung officer tem to jangra matema. Entrepreneurs temi jangraba ama, aspirant temi jangraba ama, meyaritet ta complaint süang. Immediately corrective measure ya agitsü. Tang amulai shuku akimi asüng kiti chitemba arutsü, additional director pa, by March jibo, director, Employment, Skill Development and Entrepreneurship apentsü. Anungji pa asüng arudang, ano more details ji pa na follow up kar agiang. Industries and Commerce kübok initiative kar agitsü yakam do. Ta aser incubation center nung, NIT ama, NTTC ama, NIELIT ama, aser tang SASRD. Item nungji, joko seed money. Sen tera tera toktsür, iba nungji tera lanurtem, tajungtem shimer. Politically shimtsüba masü. Because politically jibo, we also, ono wa pressure yang ya, olda wa doker. Ta asü nungji institution indang select ser, best of the best, committed, dedicated temji, creativity alir temji, seed money agütsür jiwaji. Pei sasa experiment sa, mapa kar tenzüktsüba. Lanur karbo apps. Apps tanü asüng joko smartphone nung apps nung ya sensa shia ardo. Na dang sempet lir bang apps develop süner bang. Onokia seed money ji finance minister na jembia yari zümerangtsü. Takama itemji initiative ji kar agitsü. Anungji asenok resourceful masü, asenok liability state dang, asenok rongsen atabo mali. Center dang depend sa lir, saka mechimenu state resources, state GST ni kechi yangur, aser iba temjagi department nem kechi agütsür, lanur tema nema programming ji kar aotsü. Prime Minister Employment Generating Programme, PMEGP scheme. Aji NKVIC nung program lir, saka government level nung administrative approval atema, it comes to us. Tasüji ibaji NKVIC, KVIB, DIC system-i iba loan indang to shimer. Anga shir litsü, ni langa shidi yangji. Tajungtiba ka jajago. Rural nung nai business unit ka tenzükner bang. Ni okola Tsüktiba nga aji asüngdangba. Pa kanga successful küma alidang, iba loan jia agir ano yari sembai nanga pa ya shigo. Tia zema shitakba angur ang doji. Crore 20 asünung subsidy 35% nada, 25% nada angati kümtsütsü, tanangbaji loan component nungji lir. Saka onoki kechiba, aiben, iba nungi ya, talisa ni, tera jangra matemer ta sürabang, amount to aika yanglutsü. Aser subsidy to dang agitsü, angati sen to dang agitsü, aser loan, aser business ji meinyaktsü. Ta asüba nung kanga dang mapang talangka aru. Saka na, Dimapur nung lanur doctor kabo yaküm to, pa iba apply asü. Apply asüdang pai bank ka den jembi. Ni PMEGP nung ka apply asüdar, aser iba ya concept ji ya ta pa sasa pai bank ka den, anungji bank-i task force, DC, Deputy Commissioner, lenir selection committee ji lir. Anungji bank-i paji adopt südok, even before selection is done. Pa indang concept to tajung asü, convincing. Anungji bank-i iba candidate bajibo onoki loan jaktsü ya dang shimadok. Dedication dang lir bang, committed dang lir bang, government program tajung lir ko. Item check yaji tenzüktsüji. Ta nungji, nungnanga teli, onok den sadok sadoka jembiang, aser joko asenok salaried economy dang mendeni ashia ama, ita sen inangba yagi dang economy ji aotsü masü joko, the only alternative economy baji joko entrepreneurship baji lir. Aser yang nungi asenok joko putu tasen ka tenzüktsü. Tang asenok tain kümer, nenok tain kümer, nenok kilti sa tebilem. Kechiba sür bang, asenok school system, education system ji, asenok statehood ngur küm 57 dang celebrate asü ta shibo doni. Asenok tangar civilization denji compare asünung bo talangka dang lir. Anungji kecha mali ako. Don asenok problem what? Tang kechi tebilemtsü agi asenok shiranger, aji atema shisa tebulu. Saka tasüidang panelist temi ashiba ama to, tasüidang temulung ulur, kanga dang memejangi, saka point ka kechi ashi. Ola Tsüktiba, Tsüngrem. Aser nia kü taküm nunga kuli sütettsü. Shinga ya ni election nunga toktsü ta meimla. Legislator, rokorong nung ka mentsü ta meimla. Kübutsü kenati sarasadem. Oda nai mulungba ka mesüra bang, chances ya ajak raksa raksa odajang ta sarasadem. Aser election iniba ya tera sama ta jang ta. Saka lenmang to lapoka lapoka dang. Kechi ataloker ajakji kena ina advantage nung dang wave to alongrasü. Tsüngrem temeim nungji experience yaji, I tell you, ni nenok dang share. 1772 nung America independence anguba nungi tenzüker asenok tanü putu advancement. Metemer isa ashir ko, Europe country ya onga America-i maobo alima technology advancement indangji Europe country dang ni kenu ki balaka ta sür. Aser yangji takatiba rongnung takar ka America President Donald Trump. Ya ka ne WhatsApp, social media nung, "In America, we don't worship government. We worship God." Atu dang tashi ta shi jato. Anungji alima karaimba agi Tsüngrem nungi pilatsüsa lanur koika lir. Donald Trump tashi government ba ya bener aser Tsüngrem külemtsüba, Tsüngrem temeim indang jembir, America President ka ni. Wa, lima yimya ya advance küma aor. Tanü alima tera modernity, modernize, tera advance aor sür. Joko Tsüngremji, sentepji old fashion amai development nung. Tsüngremji taküm lir, aser teti yamaji dang sütsü. Shiri inji amanga noktaker, Ola Tsüktiba, he's a perfect example ya. Tasü nungji, lanur tema tema, nisungji koika lir aji kecha mali. Saka item tang sentepba kisüng ya kia, delegates ajak masü yonga tang sentepba kisüng ya kia tanü jembiba ya seriously ya kia mang. Tajangzük tulu asütsü. Putu tasen tenzükba küma asütsü lanur tema. Thank you.